Imashinalla kapankichik, mashikuna. Tukuykunallata alliguman, alliguman kashpaka allipacha kapankichikmi. Alli shamushkakuna kanakupaychik, Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antaguman. Kay washapi pi yanapak, Rafael Pérez Anrango kapani. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre súper muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay, la vida de las comunidades. Tras de TV, su servidor, quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Estamos Obraje de Peguche. Este día, ñawi mayllay va a realizar la purificación, los novios Diego Francisco Terán, su esposa Evelyn Pamela Gramal, de la comunidad de Peguche. Ñawi mayllay punlla. Ari, kay Obraje llaktapi, Peguche llaktaman sakiripan, barrio Imbaquí, Peguche llaktamantallata. Mushuk ayllu Diego Francisco Terán, paypak kuyashka warmi mashigu Evelyn Pamela Gramal, sawarita paktachinakupan, ñawi mayllayta paktachiripan Pukyu Yaku mamapi. Chikikunata kallpachishpa sumak kawsayta charina pacha. Shina kashpaka tukuylla mashikuna kaypi paktalla yallinakupashun. Tantanakushpa taki, Ñanta Mañachi, pakta pakta kushichishpa yallikupan. Nos acompaña también el grupo musical de Ñanta Mañachi. Shinapacha kay sawari raymipi ñawpaman apak tayta Pedro Vinuesa, alcalde mashigupash Luis Lanchimba. Chakanakuna pakiriwan. Obraje llaktakupi sumak pacha kuska ñawi mayllaykuta paktachishpa kanakunapak. Kaypimi mushuk ayllu Diego Francisco Terán, paypak kuyashka warmi mashigu Evelyn Pamela Gramal, ña Pukyu Yaku mamaguwan picharita, chikikunata kallpachita paktachishpa kagripan, sumak kawsayta charishpa kankapak. Estamos en sitio sagrado del vertiente barrio Obraje. Aquí va a realizar la purificación los novios Diego Francisco Terán entre Evelyn Pamela Gramal. Se encuentra el guiador del matrimonio, Pedro Vinuesa, con su esposa Mercedes Estrada. Padrinos Fernando Terán, con su esposa Tua Anrango. Vamos a escuchar a José Luis Lanchimba, quien es alcalde, quien dirige también en este matrimonio sagrado. Tayta José Luis Lanchimba, kay sawarikunapi ñawpaman rikuk. Shuk ñukanchik runa costumbreguta, tayta mamakuna kishpichipankichik, kay ñukanchik runa costumbreku kapan, siempre yakuwan vidata charipanchik. Pay Diosito ñukanchikman salud, vida karashkamanta, kay yakuta bendiciagripanchik. Ñukanchik Jesús, ñukanchikpa Yaya yachachishkamanta kaypi novio wawakunata, kaypi purificashpa sakinkapa kay yakukupi. Sisa rikrin yaku. Toca con la mano. Toca con la mano. Sawaripi ñawpaman apak Pedro Vinuesa tayta, paypa warmi mashiguwan ñawiguta mayllashpa rikuchigripan. En primer lugar, el guiador del matrimonio con su esposa va a tratarse la purificación. Ñawimanta. Sisakuta hapinki, sisakita. Kayka ama shukunata rikukuchun, mayllachikuni. Dinoka ahijadokuna yachakunkami, chay parlarinakunmi. Paykunapak asiento katishpami rinka. Ruku ruku ni. Kay charikuna maytapi rikunka. Kay shinapaman rinka ni. Chay shinapaman rikunka ama richun. Mamapash ama rikuchun. Mamakunapash ama rikuchun. Rirkama. Ya, achi taytiku. ¿Cómo? Ima rikurisha. Unja tuta. Puncha ama pandachu ña. Illashka kayku, kayku. Ya, ama patata lukapachu. Kaypika chakishkarami. Para que pase la casa, pégate al marido. Ahí viene, ahora te toca a vos. Ahora sí, mamita. Ñawiguman, ñawigumanta, chima. Para que solo me veas a mí, dile. Eso, para que solo pienses en mí. Solo pienses en mí. Tus ojitos se hagan solo para mí. Esa boquita solo para mí. Dale nomás eso. Ay, máquina, sanga, máquina. Para que te acaricie con fuerza. Eso, la ortiga de una vez, de la ortiga, otra vez, otra vez. Eso, ahí va, ahí va. Eso, guapa, sí. Señora. Shinapacha, tayta Fernando Terán, ñawi mayllachik, paypa warmi mamaku, Tua Anrango. Eso. Dios solo pay, Dios solo pay. Chaypi kallaripan novia, noviokuna. Por favor. A ver, chawpi. Chawpi, chawpi. Ari, hapipay. Achi mama, hapipay. Mancharipanami. La criatura. Kunanka mushuk ayllu Diego Francisco Terán, paypa kuyashka warmi mashiku Evelyn Pamela Gramal, kay ñawi mayllayta paktachishpa kagripan. Va a realizar los novios la purificación. Diego Francisco Terán, entre Evelyn Pamela Tramal, en esta vertiente sagrada del barrio Ubraji. Achi tayta mayllachina kapan, achi mama. Mana shinaka mayllachirinka, ñukapish achi mama tukushkanimari. Achi tayta, achi mamataka lado, besitos, kaykunapi. Sigo, sigo, gusta kapan. Si es que shina munari, pues, se lo pasa. Algo mayor, achi taytakuna, achi mama katiapan. Achi taytamari mayllachipan, achi mamamari mayllachipan. Achi taytaka noviata, achi mamaka noviotamari mayllachipan. Mana shinachu kuna kaypi rikupanki. Shina kashpaka achi taytataka ladomanchu shitapankichiyari. Dios pague willachishkamanta. Ñukanchik según costumbreguta charipanchik. Shinallata kaypi costumbreguta na yachapashkanchikchu. Ñukanchikpish karugumanta kapanchik. Shinallata chayguta yachashpaka shinagu kapan nishpa willachishpachari alli kapanman karka. Pero disculpaguta mañapani, shinaka kunanka kashna costumbregu kaypi kapakpika chaygutalla, chayguta kuti tikrashpa shinagripanchik. Dios pague. Ya. Completapani. Ya. Kay llakta ladoguta shina tradicionta. Ya. Hasta ahí, taytiku, mayllachipay. Kaypi ñuka consuegro pachasagurata. Ari, ari. Ah, ari. Kunan rato, kunan rato kaylla ishkay horas kusinapay. Ari, ishkay horas. Consuegro pachasagurata trukarishpami mayllachiripan nipan. Ari. Achi taytami noviata mayllachipan. Kaypa hipagu. Chaypa hipaman mayllashpaka paypa wawakuna mayllanka, pero ña chaytami sirvichishpami kapanka, kuna horaska achi tayta mayllachik, achi mama mayllachikka ña. Chaymi sirvipanka. Dios, el padrino le va a lavar. Noviapa ñawi, ¿cómo anda? Achi tayta ushu mama noviata mayllachigripan. Nombre sea de Dios. Makiguta. Ari, sí, me muero, Jesús María. Pobrecita, primer día, caramba. Ya le estamos lavando, ya le estamos lavando. Eso, para que solo acaricie al Dieguito. Aconsejando, pidiendo a Dios. Hapipanki. Kay makigu takaripan. Ave María Purísima. Chakigu. Rumigu, rumigu. No, kaypi kapan. Jabón, jabón upakuna. Jabón. Jabón bastante kaypi, kaypi. Kallpa, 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 kallpa. Taruka chaki kati. Riksi, riksi. Todavía con el agua más. Kaychu, kaychu. Kaychu chaki, kaychu. Otro chaki. Otra pata, otra pata. Otro chaki pata. Kati, ocho. Chirichipanmari, pobre noviaka. Kallpa, kallpa, hasta riksi, taruka chaki. Hasta subió, subió. Pata, taruka, casi. Ahí vas, ahí vas. Ya, ya, eso. Bueno, a chico, a chico también. Ya, me tiene valga que se llama, ya pasé su vaguicho ya. Con agüita, con agüita. Ya jugó, ya jugó. Moja nomás agua, mamita, moja. Esos ojos para que veas solo a mi madre. Para ver si es mejor futuro para ti. Nieto te baila, chica, abuelo. Baila, baila, chico, mal. Bacán, no, kush, baila. Kishi, kishi, nipay. Cerveza, tamona. Chaki, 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 ya, chico. Hijadata consejajo les doy a hacer. Shina consejawanki. Shina consejawanki.